hepsinä. Bän 3 yıl işledim üüredici. Da bu 3 yılın içindä istedim annamaa uşakları, ani yardım etmää deyni onnara. İsteerim sölemää, ani bu diil pek ilin, ama pek lääzımnı. Ko Allah iisözlesin hem versin çok-çok kuvet hepsi üüredicilerä deyni. Var mı nicä biz payedelim insannarı isleerä osa prostlara? Yok nicä. Zerä hepsi insan Allahın önündä birdir, islää. Prost üürenärsä dä, biri yok nicä sölesin, ani o ahmak ya da fikirsiz. Bölä bizim yaşamamızda da. İsaak Newton, angısı açtı çok fizik baalantıları, pek prost üürenärmiş okulda. O zamanadan, açan onu onun klasından bir çocuk düümüş pek. Napoleon Bonapart da okulda üürenämäzmiş pek. Ama matematikada pek kaaviymiş. Ludwig van Beethoven yaşamanın bitkisinädän yazarmış yannışlıklan. Hem dä matematikada bişeycik annamazmış. Ama o oldu hem büük muzıkantların arasında usta. İisus Hristosta da varmış 12 üürenici, sora 70 üürenici, hem başkaları da. Ama o onnarı üüredärmiş, üüredärmiş, onnar hep o kadar yaparmış yannışlık. Bitki bitkiyä zoru gördüynän atıldılar hem kaçtılar Hristostan, ama sora gördüynän, ani Hristos dirildi, ani o haliz yaşêêr, onnar istedilär gitmää onun ardına. Da geldiynän genä zorluk onnarın yaşamasına, onnar istedilär vermää canını da, ama Hristos için. Bizä dä onnardan etişti bu ii haber, ani İisus Hristos var haliz kurtarıcı. Bütün yaşamamız bizim üürenmäk gibi. Neredäsä annêêrız, neredäsä annamêêrız. Ama bişey dä annamarsak bu dünnedä, lääzım annayalım bir, ani sade İisus Hristos var ayoz hem pak üüredici, hem ikinci, ani sami İisus Hristosun kiyadı Bibliya, o var bizim üüretmäk kiyadımız, angısını lääzım biz okuyalım da gidelim bu dünnedä o kitaplan. Sade bölä biz var nicä olalım haliz Hristosun üürenicileri. İisus dedi: "Er tamannarsaydınız benim sözlerimi ileri dooru da, akına olaceenız benim üürenicilerim."